Kjimi texe k'o xi ra xoruji nu jñatrjo jña'a, ñeje xi so ra opjuji. B'epji otr'u, primera actividad. Kjimi, hola. So ra kjogu, ¿puedo pasar? Tsjogu, pasa. So ra pedye, ¿puedo salir? Pedye, retírate. So ra ma'a, ¿me puedo retirar? Ma dya, vete. So ra tjuru naja mapju, ¿puedo contestar una llamada? Mimi, siéntate. B'ob'u, párate. Pokju, gracias. So ri pjoxku xopute, ¿me puede ayudar, maestro? So ra pedye ra ma janrra in nana, ¿puedo salir a ver a mi mamá? So ri peske naja xiskuamu, ¿me puede prestar un cuaderno? So ra ña'a, ¿puedo participar? Pje ke i kja, ¿qué haces? Ri opju, estoy escribiendo. Ri sodye, me siento mal. So ra ñonu, ¿puedo comer? So ra ma'a kja in ngumu, ¿puedo irme a mi casa? So ra maja ma'a, ¿me puedo retirar? So ra si'i nrreje, ndeje, ¿puedo tomar agua? So ri yepe ri ña'a, so ri xitsi k'u na yeje, ¿puede explicarme de nuevo? Janzi zunu ma ra pedyeji, ¿a qué hora salimos? Ni nana ra ni sinzi, mi mamá va a venir por mí. Janzi zunu, ¿qué hora es? Kja kjo o jñanrra ni xiskuamu, ¿alguien vio mi cuaderno? So ri ts'otr'u in te'e, ¿puedes guardar silencio? Xoru, opju nu jñatrjo jña'a, ngek'ua xi ra paruji ts'ike kja kjo ngetskoji kja ja nu xoñigomu B'onrro.